Montgenèva, l'a passat Napoleon per venir ençà en Itàlia. E o l'aviá mandat son luogotenente, son acceptat, ieu, perque encò Montgenèva l'èra un país agricòlo, pas bien grand, i aviá mai pòca maison, e pichon, d'agricultura, un país d'agricultura, i aviá pas de torisme, i aviá pas ren. Alora l'a mandat st'òme a cercar de jòus, a cercar de jòus, las vetz que volián bivacar, volián far carrembo los jòus. Alora vai da un bon fant, e i a vendut los jòus que voliá. E sai pas quant diable i a demandat. Lo fai, mai son chars, i a pas de rason. E i fai, mon paure òme, l'i pas los jòus son chars, l'i lo Napoleon son rars. E donc t'an en profitat. Napoleon passava pas tot lo jorn, invece los jòus, i èran tot lo jorn. E puèi i l'an descendut vers Cesana, e i l'an bivacat un pauc sus per Cesana, aicí. E nòu o manda mai dos, tres luogotenenti, sai pas mon nom dins los autres. Lieutenant, oui. Lieutenant. A veire un pauc, un pauc veire dins qual país, qu'i fan, qu'i disen. E i son anats dins un òste, naturalament, a pas veire un pauc de gent a cloricida, i aviá pas ben ningú per la via. E i aviá qualques-uns a taurar, e là, e los aurem pas entrevistat, e disián masque beitisas, e èran gelós. Alora i tornan amont e disen, alora, qu'es dilò, qu'es feilò dins qual país? A, Cesana. E Cesana, i l'an tal nom au país, Cesana. I lo rau, i lo rau parlar. Mès o la conto parier. A, Closana, a, Cesana.